Halo Joni, bune pendapat nggomi dou ma hade parampo awa Lombok ka? Pusing mada re. Sapoda kain ti ca'u nuntu. Pala ando ma loa kabune ni, ra raho ba ita, oke, mada di ma nuntu na. Ha, terus? Mada ke jujur ni, mbora aka aka Indonesia Raya merdeka-merdeka ke, dou ma ncara loa ncihi, dou ma ncihi loa ncara, nggahi Malaju kain de tidak wajar. Masa horu weki ndai ncara, masa ndai mbei kamoda harta aka dou mpanga ro? Bahasa Arab kain de, la ta'amungkina kita na berikan. Mada rau ke eda angi si labo dou mpanga, ti loa da jibaku ulu re. Ti wa'u ta mbei kamoda dou mpanga nawa ta, labo ti loa isi ulang nawa ke. Kalo harta si wati wa'u ku mbei kamoda rau, maklum ra maki kai ku, ra losa kai ba howi rau ku e. Na au wa'u si dou mpanga re ne'e na mai weha kamoda. Lanjut, lanjut, lanjut. Dou ara Indonesia Raya ke ore ma da imbi hukum, na lebih imbi hukum karma daripada hukum Indonesia Raya re. Ba bau ndede kain, ma ncara na kancihi ku, ma ncihi na kancara ku, pali ponga poda hukum ndai ke. Bune kasus ama ma awa Lombok ede ni, ba lawa na dou mpanga loa ncara, ba made rompa na si doho ma mpanga re ba bau? Na kura jaku sato-to'i ni, ando wara ipi ma tani si hukuman ru'u ba dou mpanga ke. Aina nggahi mu ma mpanga na'e ni, alias korupsi re, saese-ese 15 mba'a re, fasilitas ba caru wali ku, pahu ba heba na. De ando ma hade dou mpanga re, au si raka na? Raka bui pa ma wara ni, kodo, kasi ade ku e. Wara pesanmu ru'u dou doho ro? Pokoknya, eda angi si labo dou mpanga, raho wa'u pu kenalan, bila perlu, raho pu KTP labo nomor HP lalo na. Maklum ne'e ma ncao labo wali re na bela ku ba hukum, kone na wa'a honda re, sura raka KTP labo nomor HP mpa. Terima kasih Joni. Ede ni, bagi ita doho ma rumpa angi labo dou mpanga pede re, usahakan pu raho kenalan labo raho nomor HP-n, aina nefa KTP-n de. Kone na weha honda dou mpanga re, sura raka nomor HP labo KTP-n pa, kau lalo lao rai sabe ra ne'e lalon dou mpanga re wa'u si ra raka ede, konen di sumpu dunia rau ngge'e pa raka ba polisi, daripada lawanmu, hade pra ba ndai, iha ndai cumpu kain ni lu'u bui, na bela wali ba hukum dou mpanga re. Terima kasih, dadah.